Hrona Viachhah saituhpazy, Abeipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Good Friday nata Easter Sunday program vâta eima topic sie ngâpa eima chalihsa hapa, molei siesaina dâh tahpa eima vaw reih chiehpa kha, pazao awpa a vaw chhuahna ta, molei siesaina dâh, kona reih pi ta, baotuh a ngiah leipa, keima nata Zisu Krista, keima nata Khazohpa likawh liata achhuahna hmeiseih vâ, khopasana vâ, Zisu hnohta yna vâta, Zisu nata chareih khona vâta, Zisu nata a viasa phana vâta moleina siesaina theina vâ eima reih. Zisu nata eima relation, eima zaona a pha viana maih ta, keima nata Zisu eima kaona vâ a pha via lymâ vâ cha khiah cha, Zisu nata a reih leipa, hmo pha leipa cha keima tawhta, nâma tawhta, tla lymâ awpa kha, a hmia lâ lei khata, ei vaw reih ha chiehpa a châ. Atanoh ta eima chu awpa deikua cha, Biehrai pachuna eima pahnieh awpa châ ta, Khazohpa ta eina padisapa, eina pahmôsapa, experience base ta, ei padipa hmo deikua palâsa tlôh leipa ta, a chhihthana vâ. Molei sei châna liata a tâpa, thyutlia hluhpizy, pachha papuana awpa ta, ama nata chhôhkhazy, kyhpachâtuhpazy maohphaona, atanoh cha eima focus aw. Nathlietuhpazy, Zisu Krista, Thlahpa Pathaihpa ta chaboi sala, kyhpachâna eih viapa, khopasana eih viapa hnei awpa ta, khokheina cha hlâ ei na ta, eima kyhpachâpazy tlâna awpa ta, eima tao awpa Beipa ta maniah pachu mawh sy. Amen. Thlahchhâna chyu vaw hnei tua sa. Abeipa eima Paw, kyh maniah pachâ ngaituhpa, eima râh sai pi ta, chô tao liata, moleina ta kei hra, a dai leina pasu, u vei, khei mawh ta thei awpa ta, eima râh liata moleina ta kho a reih pathu ngaita, reih pi ta, pahno pi ta, a tao zie deikua pahno leipa hluhpi eima y. Eima kyhpachâzy, pasana liata, pasa ta a tao zie pahno leipazy hnohta bie reih la. Moleina siesai awpa ta tei ngâ haipazy, a tao zie pahno leipazy hnohta sawta bie reih la. He sermon he, he pachuna vâ, nâma ta keima sie pahlipa ta, a peimawhpazy hnohta yzie hneipa ta na vaw phuah awpa Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen. Thâtihpha Mathai, Maka, Luka liata, a sypa Zisu ta a patlâhpa thâtih nata mochaopa mo pavâsana thâtih nata Naama thâtih tawhta, molei sei châ liata tâpazy ama pua thei nawpa ta, pachha pua ta ama thei nawpa ta, peimawhpazy eima chu aw. Baotuh ama ngiah tahpa ta, biepi tlâ vaw sa tua sala. Ei vaw reih khoh hmiatua chaipa cha, Maka bo 2 liata nata, Luka bo 5, Mathai bo 9, eima ngia naw. Maka liata he vaw reih tua pi ta, a râh lâ no su vaw reih palih aw. Maka bo 2, châh 1 tawhta vaw reih tua sa. Noh khazie rakha tawhta tlyma Kapenia khih liata vaw kua ta, o liana chata a y tahpa bie vaw pathâh haw ta, chatanachata chyhsa hluhpi ta a vaw pakhypa ta, o chhôh a tlô leipa ta, ochhi thabi lia taihta yna y leipa ta, ama hnohta bie pachu ta, chatawhcha a sypa pakha, chyhsa papalih ta a hnohta a vaw sy ei ta, zawpi vâna chata a hnoh a hnia thei lei khai ei ta, Zisu dâdei ta vâphu phie ei ta, ama phie khai nata a sypa cha a môphaw duahta za pathlia ei ta, Zisu ta ama ngiapâna cha a hmô nata a sypa hnohna chata, Ei saw, na moleinazy cha a ngiahthaipa a châ haw. Zisu ta ama ngiapâna cha a hmô nata, Ei saw, na moleinazy cha a ngiahthaipa a châ haw. A sypa heta hmo parupa hmô hlei lei pi ta, Na moleina cha a ngiahthaipa a châ haw, a tahna a tah. Tavia, eima vaw kawre pazao la vaw ngia ei sila. Bo 12 lâ. Ama mo thlâh hano na chata ano cha thlai thyu ta, môphaw cha la ta, pua ha ta, chavâna chata ama zydua ta ama no âh ta, Khazohpa palyupalihpa ta, He hawhpa he hmô beih mapi tahpa ta reih ei ta. Mathai bo 9, châh 2, chyhsa thokha ta a sypa pakha rakhô liata a ziana chô ta a hnohta a vaw sy ei ta. Zisu ta ama ngiapâna a hmô nahta, a sypa hnohna chata, Ei saw, thlalôhpa ta y teh, na moleinazy ngiahthaipa a châ haw. He liata ngia via khoh cha ama ngiapâna a hmô nahta tahpa nahta, na moleinazy ngiahthaipa a châ haw tahpa he ei vaw ngia aw. He lâ, Luka liata chhao ta cha cha ei hmô. Luka bo 5, châh 18. Chatawhcha chapaw a sypa pakha rakhô duahta a vaw sy ei ta, Zisu hmiakô ta so awpa ta, a ngiana tlua ei ta, zawpi vâta a ngia kheina rai hmô vei ei, vâphu kia ei ta, chatawhna chata rakhô duahta a lia liata Zisu hmiakô liata za pathla ei ta, ama ngiapâna a hmô nahta, a hnohna chata, Viasa, na moleinazy a ngiahthaipa a châ haw, tah ta. Ama ngiapâna a hmô nahta tahpa nahta, na moleina ngiahthaipa a châ haw. He bie he eima ngia awpa ei khoh ngaita. Abeipa ta byhnâ pie mawh sy. He hawhta a sypa, sie thei leipa, na moleina ngiahthai, molei ngiahthai a byuhpa, moleina tawhta pachha a byuhpa, Biehrai liata hmôpa hawh heta, o tawhta pua thei khao leipa, a patlâh theituhpa Zisu hnohta tlôkhei awpa ta, ngiakhei awpa ta, Zisu hriana, Zisu moleina ngiahthaina, Zisu patlâhna, seichâna tawhta pachha awpa ta, Zisu hnohta chhithatuhpa ama ngiah, baotuh ama ngiah, kyhpachâtuh, teikheituhpa ama peimawh tahpa eima hmô. Khazia, a sypa kha, a sytuhpazy, vâphu kiahkheituhpazy y leipa ei sala, tlâh vei. Chacha, baotuh a ngiahpa, kyhpachâtuh, teikheituhpa a ngiahpa, pasana, moleina sei liata a tahpa, ama hluh ngaita na. Eima râh he sai ei sila, chyhsa ngâ tlâhpa tawhta bie ei theituhpazy, a hluh via ta eima râh lia y lei vâta, chyhsa ngâ tlâhpazy tawhta bie ei theipa, Krista kyhpachâna vâta a rô ngâ haipazy tawhta bie ei theituhpa, ei pahnotuhpazy, âmo tlai chôta ei hnohta a vaw, Khazoh ngiachhiena vâta a vypazy, Khazohpa keima sie pahlei ta hnabeiseihtuhpazy tawhta hmô ei tuhpazy tawhta, eima râh liata heta moleina sei liata a tahpa, pachha a byuhpa, baotuh a ngiahpa, kyhpachâtuh a ngiahpa, Zisu hnohta chhithatuh a ngiahpa ama hluh ngaita tahpa he ei hmô nahta a châ. Cha hawhpazy châ chata, he he a peimawh ngaita tahpa ei vaw rei khoh. Zisu ta a sypa a patlâhna thâtih liata khâpa eima hmô. Ei vaw rei ha kha, baotuhpazy, he a sypa heta, Zisu hnohta ngai khohna palôhru a hnei tahpa Biehrai liata hmô tlôh leipi ta, ano ta Zisu ngai awpa ta na chhitha tu tahpa rei hmô leipi ta, eima hmô thei chhôhpa cha, kyhpachâtuhpazy, ano baotuhpazy, a kyhpachâtuhpazy, a sytuhpa chyhsa papalih, a chhôhkha na a palôh hri ma ama châ ma, kha na zy kha, rairuna ama châ tawh, ama kyhpachâpa a sypa vaw tlâh sala, a molei ngiahthaipa châ sala, seichâna tawhta pua sala tahpa ama khohpa vâta, patlâh thei tyh Zisu kha, Kapernaum liata o liata, o chhôh liata chyhsa pachu ta tahpa, patlâh theituhpa yna pahnotuhpazy chata ngai ei ta, ano deikua cha kha rairuna ama tyh, tlâh leipa a sy ei ta, a ngiakhei nawpa o chhi taihta ama vaw bie khai ha, a ngia nawpa rai lâthlôh y vei. Ama hnabeidy sala, a ngia theipa cha chyhsa ama hluh tu ta, ta kua thei awpa la ama châ, kuakhei vei. Zisu hnohta tlôkhei awpa ta lâthlôh ypa zydua pachâ ei ta, teina zydua ta tei ei ta, hmo pha leipa, hmo a do leipa, a hneituhpa palôh pasa thei awpa, vâphu kiah ei ta o la ama phi, o chô la ama phi, vâphu la ama phi. He liata hneituhpa he kei châ sala, ama phi ngâ no ta khazia ei ta thlâh ha aw, ngâ na aw tahpazy ei pachâ tyh. Ano deikua cha, Zisu hnabeiseih kheituhpazy hnabeiseihna pa he, dytha thaipa châ vei, Zisu châta la sôh tu ha. Ama ngiapâna hmô nahta, Zisu hnohta ngaikheituhpa, a kyhpachâtuhpa, kyhpachâtuhpa viasa chhôhkhazy, a sypa châta ama sôh tu, ano châta tao no vei. A kyhpachâtuhpazy ta Zisu hnohta tlôkhei chi ngiah awpa ama chhuahna, ama teina vâ he. He na sôh tu ha. Atanoh na kyhpachâpa, eima kyhpachâpazy, Zisu a yna su pahno taraw pi ta, ngaikhei pi ta, lâthlôh a chhikhei taraw pi ta, tlâh nawpa ta, piniasa phei ta pazy, Khazohpa ta hmâpa chyhsazy so, dawtuhzy so, thaina sona a piepazy so, eima ngai taraw, Zisu hnohta so eima ngai ta, thlahzy so thata eima chhâ taraw ta tu. Zawpi pakhâtuhpazy vâta Zisu hnohta tlô thei leipa ta, no a sie sai va, hnabeidy sai va ma, Zisu hnohta tlôkhei chi ngiah awpa eima kyhpachâpazy Zisu hnohta tlôkhei chi ngiah awpa heta, vâphu eima kiah ma, zawpi zydua sie pahlei pa ta, lâthlôh theipazy, hleideizy a do ei ta, a zie phie ei ta, Zisu dyuh liata zie pathlie ei ta, a sie ei ta, hmo pho zydua chôta, rakha zydua ta nama zie pathlie ei ta kho, a ziena zydua chôta. Atanoh keimo eima hnabeidypa ta tu ha keimo, pakhâpa dina vâ, rairuna vâ, ei kha ei na zy, no eima sie khei ma, eima hnabeidy khei ma, pachâ pasia ei su. Ama tlâh cha ngâ ei nawpa ta tei khohna pa, Zisu a yna su eima pahno pasia awpa peimawh. Zisu a yna su pahno pasia lei ta eima tei khei cha khei la, rairuna, ei kha eima tei khei la hnabeidy, ei na eima tei khei hnabeidy. Zisu a yna pahno pasia lei lei cha khei la, teina vei ha hro lei la cha. Zisu pahno pasia ta Zisu hnohta tlôkhei chi ngiah awpa ta tei khohna hnei khei la, khâpa ma ta hnabeidy su khei ei su, no paw sai u, thyutliapazy sai u, he rei khoh. Sâtâ heta hnabeidy ta eima y awpa kha, mania a chhôhkhei chai vâ la cha, hnabeidy ta eima thei nawpa ta lâthlôh la tlua. Chavâta ei vaw rei kha la, he hawhpa baotuh a ngiahpazy heta, hezy ama ngiah, viasa kyhpachâtuhpazy, chhôhkhazy, vaina khih tlâh ta awnanopazy, ngiapâtuh phapa a tahpazy pi heta, he hawhpa sei liata a tahpazy pachhana rai heta mawphaona eima hnei tahpa eima pahno pasia ngaita awpa a peimawh. Patlâh theituhpa Zisu hnohta ngaikheituh awpa a ngiah tahpa he pahno pasia ei sila, chalia chata, baotuh kyhpachâtuhpazy ngiapâna peimawh ngaita tlôh ta, ama ngiapâna a hmô nahta, ei saw na moleina ngiahthai hana a châ, tlâh leipa ngiapâna hlao vei, he lia he la, kyhpachâtuhpa viasa chhôhkhazy ngiapâna kha la peimawh kaw. Na kyhpachâpa, molei sei liata a châpa, a ngiapâna pa Zisu a hnabeiseih khao lei, a hnabeiseihna châ sawpa hnei khao leipa a tlâh nawpa kho, na sei liata a châ tahpa pahno ta a tlâh nawpa ta khohkheituh kyhpachâtuh nâ nata kei he eima peimawh. Ama ngiapâna vâta na he a sypa kha Zisu ta, na moleipa ngiahthai na châ, nâ nata kei ngiapâna vâ ei kyhpachâzy ama tlâh nawpa ta, seichâ tawh pua thei nawpa ta cha, nâ nata kei ta ngiapâna i kawpa, ngiapâna dopa, ngiapâna thatlô ngaitapa eima hnei awpa bâ. He liata a sietuhpazy he ngiapâna thatlô ngaitapa, ngiapâna a dao ngaitapa ama hnei tahpa a sia. Ngiapâna thatlôpa deidai leipa ta a daopa, a daopa nata thatlôpa ngiapâna he, eima kyhpachâpazy Zisu hnohta ngaikhei nawpa liata, ama tlâh nawpa ta taotuhzy liata peimawhpa châ. Cha cha a hneituhpazy eima châ khiah cha eima kyhpachâzy eima pachha thei aw. Atanoh thokha hluhpi, eima râh liata molei sei châna liata a pua tyhpazy he, eima vaw reih tyh haw khata, ama chhôhkhazy, camp, crusade zy tlyma, he liata ama Zisu ama tlua vâta, Zisu nama lei kaw liata baotuhpa ama hneipa vâta molei sei châna a tahpa tawhta a puapa ama hluh ngaita. Atanoh thokha hluhpi he, he liata molei a siepa patlâh bâpa haw khata, eima râh liata heta thokha hluhpi cha pari panga vâ number 4 liata zy a tahpa ama hluh ngaitapa, nô nata paw chhao ta tao zie pahno khao leipa ta, kyhpachâzy tao tao pahno khao pi, thokha zy cha OST zy, la vâta, palôh a patlâhpazy, ama tlâh nawpa heta, palôh ama patlâhna vâ kha, ama thlahpa tlâhna tlôkhei ma. Ama lâthlôh chhi vâ liata, ama tlâh nawpa phano vâta, eima ta ngâ vâ liata, he kha he eima ta vâ liata khata ama thlahpa tlâhna chakao ma. Atahmâ ta, rairuna baona vâta tlô lei lei vei ta, tahpa ta ama dua ma kha, thlahpa tlâhna awpa lâthlôh ama chhi ma. Âmo ta ama thei khao vei. A pachâ ei ta, thaonapa, paritheipa sei liata a tahpazy, help, baotuh ama ngiah pachai, number 4 sei liata a tahpazy. Chana cha a lâthlôh tluakhei awpa a peimawh ngaita. Eima kyhpachâzy ama tlâh nawpa ta, rairuna eima vaw tao teh ha ma, eima hnabei a dy ha ma. He liata a siepa tlâhtuh, a sie pa phe, a sietuhpazy, baotuhpazy haw heta ngiapâna thatlô kawpa nata ngiapâna a dao kawpa eima hneipa peimawh. Hnabeidy leipa ta, Zisu ei na lai ma ngaita do cha khei zy hnoh eima sie sai aw. Pakhâtuhpazy eima hnei chhao ta, lâthlôh kaw hro tlua ei suh u, Zisu hnoh tlôkhei chi ngi awpa ta Khazohpa hnohta sona vaw hiah ei suh u. Nâ kyhpachâtuhpazy baona ahlaopa ta, baona hmâpa ta pachhapa ama châ tahpa he a sia. Cha hawhpa chyhsa cha eima râh liata ama hluh ngaita. A tao zie eima pahno khao leipa na kha. A thi ti la thi hra sa. Ei hluhpi, chhao chhao ta vaw tao ha pi ta. Chhao ta pham ta vaw tao khai ha pi ta. He tlâh thei tlôh leipi ta. Kua hei ti tlôh ei ta. Khazohpa heta tao thei leipa hnei vei tahpa pahno pi ta. Ano akaoh a tlôtuhpazy Zisu ta a patlâh khai ngaita ei. Eima moleina maniah a ngiathai ta, eima moleina ngiathai awpa ta baotuhpazy, a kyhpachâpazy ngiapâna thatlô ngaitapa nata daopa he a hneipa peimawh. Na saw, na kyhpachâ patlâh nawpa ta, nâ nata kei, eima kyhpachâzy ngiapâ, ama tlâh nawpa ta, nâ nata kei ta ngiapâna dao ngaitapa nata thatlôpa eima hneipa peimawh. Eima vaw reih chiehpazy kha no baotuh a ngiahpa. Chhôhkha zy tlyma, viasazy, kyhpachâtuhpazy maophaona kha a châ. Hmangsa kha vaw reih kha hei vâ châ. Medical aid tlâhna ta nata thaona thaina hmâpa ta, paritheipa sei liata, molei sei liata a tahpazy tlâhna lâpi a chhi awpa, a baopa ama y. Cha cha hmia lâ liata chi chi te, a pachai ta vaw reih he kha. A zi hnei via ta chi te vaw reih kha vâ châ. A pachai ta he he awpa, Siaha, ei keimo lâ ta Siaha, ia ta zai hawhpa. Addict zy, number 4 a kapazy, a sie ta sie pazy, thaona ni vâ, he vâ liata a tahpa sa chi la, a thu ngaita. Âmo liata tao khao na vâ pua chi ha. A time, Zisu thatlôna vâta, a thaona, cha khu vâ, a zi hnei leipa ta, tlâhna lâpi a chhi vei ta, pachhapa pua thei khao vei. Help he vaw reih kha ngaita. Thyutlia hluhpi eima râh liata, eima sawnawzy, eima unawhzy, eima sietanôzy, eima Mara liata thyutliapa population zy sai si la. I sim on na vâ kei ti pi statistics zy sai si la, chanô hlâ ta chapaw ama chyh via. Chapaw thina hluh ta. He hawhpa sei liata a tahpazy pachha awpa heta meithei, chai hrai pazy, zi hnei tlôh leipa ta. Khazohpa bie nata Khazohpa ta lâthlôh maniah a pahmôpa hawhta nata Khazohpa ta he khizaw liata thaona thainapa, ano vâta dawhtyna zy, thaona thaina a hmâpazy hmâpa ta patlâhna lâthlôh a chhi khei awpa ama y. Cha cha eima pahno awpa peimawh. He hawhpa paritheipa sei liata a tahpa thokha hluhpi he cha, Khazohpa ta patlâh khao dei he. Anano pa la, anano kawpazy, bie pha kawpazy tlyma, Khazohpa bie tlyma, counselling ta tlyma, bie palôh hria kawpazy tlyma, chhopa ta, chhoreipa hmâ ta tlyma, rana hmâ ta zy tlyma, pachha papua theipa châ vei. Camp crusade liata a za ngia ha ta, ama ngia chhôh zy ta, vaw kha baona cha vaw pha ta ro ei ta. Ama sasa pa liata a hawna pa, thohna hawna pa vaw ei hawhta tao thai châ vei. Keimo ngiana su liata zy, yzie hneipa ta mohôhpa châ lei sa si khiah cha, suffer ei ta, rairuna laipa lâ tlôkhei theipa zy sum u. Cha hawhpa cha, Khazohpa bie ta pakao thlâh ha pa tlô ta. Thohna thaina pa, doctor nazy a sôh he na chôta, Khazohpa bie nata doctor thaina hmâpa ta, a pakaopa ta, kyhpachâna chôta, tao thei kawpa ta mohôh awpa ma u. Cha hawhpa cha. Cha cha la, eima palôhrupa liata laihsa la ta pei kha ngaita, Zawhâna bo 9 liata vaw rei tua. Zawhâna bo 9:6 pa tawhta vaw nahthlie tua ei sih la. Zawhâna bo 9:6 nata 7 liata mochaopa Zisu ta patlâpa kha. Zawhâna bo 9, cha hawhta rei khai nata, alei liata pachi pachhao ta, pachi chata beilei tao ta, beilei cha mo liata hnia ta, a hnohta, Siloam tipo liata va pasi teh, tah ta, Siloam cha tuapa tahna châ, chatawhcha vaw ta pasi ta, mo pavâ ta vaw di haw ta. Kha daihti na kha doctor thaina pazy y hlei ta ro vei, thohna zy y ta ro ta vei, Zisu kha khoh khiah la, na mo vaw pavâ sala tah ta, bie ta hmâ ta tlâh thei la. Khazia ma mo liata beilei tao ta, pachi pachhao ta, pada ta mo liata hnia ta, Siloam tipo liata a sie aw ta, hmia pahli aw ta, vaw ta. He liata beilei tao ta, pachi pachhao ta, a mo liata hnia ta, thohna hawhta pachâ ei sih la. Zisu ta eima tlâhna lâthlôh awpa lia he ta, eima kyhpachâpa zy, molei sei châna tawhta, no, parithei sei châna tawhta pua thei nawpa he ta, taopa eima hnei hra na. Reingia kaw ta, mochaopa Zisu ta thohna mo liata hnia ta, no, pachi pachhao ta beilei hnia ta, hmia va pahli haw kha ta. Doctor nata thohna nie awpa eima tlâh nawpa ta taopa maniah pie, yzie hnei kawpa ta. Thisai zy, eima sapa ta pahnie na rakha awpa. Thisai test nata investigation nata pataw ta, pahnie na rakha awpa ta, thohna hmâpa ta, tlâhna lâthlôh a chhi awpa. Reingia kawpa ta thohna nie ta, reingia kawpa ta course patlô ta. Sapa nata thlahpa liata, Abeipa bie nata pakao ta sie kha awpa. A zy cha, Abeipa bie hawhta. Cha hawhpa lâpi cha hawhpa hmâpa ta, molei sei châna tawhta pachha awpa a ngiahpa eima râh liata hlu via, chakhei mo ta thei awpa la cha. He pakha ta ta vaw pachâ tua ei suh u. Nô na paw, thyutlia laihsa zydua saih u. Atanoh parithei sei liata tâhpa eima râh liata thyutlia hluhpi he, rana hmâ ta zy, paphao thluna hmâ ta zy ta parosa awpa, khina hmâ ta zy ta parosa awpa. Bie phapa cha hmâ ta paro aw ta. Camp nata crusade, eima rei pachhiena châ vei. Molei ro thei nawpa ta, kha lâ ta vaw khei awpa ta cha hlaotlohpa zy y aw ta, thlahpa châta. Counselling hmâ ta zy ta, molei parosa chhao na vaw kho. Cha hawhpa châ leipa ta, he lâ ta medical aid pa ta, thohna zy, doctor thaina zy hmâpa ta, yzie hnei kaw ta mohôh ta tlâhna lâthlôh chhikhei awpa, daihti pasi piepa zy kha mo Zisu kha. Hria bao lei chôta patlâpa, hria ta thohna hmâ, beilei tao ta hniapa ta patlâpa zy chô ma u, kha za. Naaman kha moh tua ei suh u. Elisa kha ta vaw pathai la tah sala tlâh thlâh ha awpa na, bie si ta kho no. Anodeikua la tlâh nawpa ta taopa hnei hra ta. Vaw la Zawdâ chavah liata a va nô la, ei sari va nô la tlâh aw na tah. Eima tlâh nawpa liata tao awpa eima hnei hra na. Lâthlôh a chhi awpa. Cha hawhpa châta, yzie hnei kaw ta tlâhna lâthlôh, thohna hmâpa, reingiana hmâpa ta lâthlôh a chhi awpa. Cha cha, doctor thohna thaina pa, mohôhna, hmao pahnai awpa hmâpa ta, tlâhna lâthlôh chhi awpa he ta pahâsia ei suh u. Ano tua kha ei suh u. Tha pa leidiapa, sawpa thipa lâthlôh a chhi hlâta cha, mo pha kawpa ta tlâhna lâthlôh Tha na zi ngai lai ta, do tu na zi so he lai ta, ma hra zi men pa na ha cho ta. Mu phau ko va ta mu i ha cho ta. Eima tlâ thlâh khiah la, Zisu ta maniah patlâ thlâh khiah la, Zisu ta a patlâ thlâh hapa zy, Zisu ta patlâ hapa zy, hmopha bie vei. Khih chyhsa pachâ ta hmopha a chi kaw teh pachâ vei no, a châna la hmopha na, hmopha hmeiseih tlâ vei. Chyhsa zy Krista lâta ama tlâ nawpa ta, lâthlôh a chhituhpa zy, mo hropa zy pachhatuhpa tlao ama châ hri. Cha lâthlôh cha, eima chhi khei awpa peimawh ngaita. Cha cha, eima pahnopasia awpa khoh ngaita. Cha liata ei vaw bai khohpa he cha, eima tlâna lâthlôh liata heta, Khazohpa heta a pahnopa hnei. Cha cha khâpa maw tahpa vaw reih ei khoh. A seipa chhao cha lei kha, thyu ta na hmo pho la la, na o lâ sie teh, tah ta. A seipa cha thyu ta, ano o lâ ta sie haw ta, zawpi zy chata cha cha ama hmô nata chi ei ta, chyhsa hnohta cha hawhpa biehneina pietuhpa Khazohpa cha reithai ei ta. Zisu ta patlâpa ama hmô nata, khâpa ma ama tao? Zawpi ta a hmôtuhpa zy ta Khazohpa ama reithai. Marka liata chhao ta kha. Ama moh thlâh ha nata na cha thlai thyu ta, hmo pho cha la ta, pua ha ta, chavâna chata, ama zydua ta ama noâh ta, Khazohpa palyupalihpa ta, he hawhpa hmô khao beih mapi, tah ei ta. Khazohpa palyupalih, Khazohpa ama reithai, no. Marka liata ama reih hi tua. Marka liata chhao kha. Ama zydua ta ama noâh kaw ta, Khazohpa reithai ei ta, atanoh ta he hmo noâhpa eima hmô hih, tah ei ta. Khazohpa ta patlâpa, Khazohpa ta eina patlâna siepahlie he, a patlâtuhpa tlyma, keimo mo pakha rônah nawpa tlyma reithai nawpa châ vei. Khazohpa ta chyhsa patlâpa he, Khazohpa ta chyhsa hriapa he liana heta, ano rônahna, credit, ama phana, reithaina palyupalihna to awpa he a khoh lymâ. Khazohpa ta cha patlâ tlôh ta, nâma siepahliepa ta Khazohpa reithaipa, palyupalihpa a hlao hlei leipa châ khiah la, cha cha hmo piepa châ thei. Tlâna hlaopa, tlâna kipa, tlao khei lei thei. Khazia maw ama tah khiah cha, Luka bô 8 liata khâpa eima hmô? Luka bô 8 châ 29, châ 30 liata, chatawhcha a pakhyna tawhta ama puapa ta nata Zâmi nata Zawhana chhao ta Simon nata Adru o liata a thlâh ngia ei ta, Simon lapinô nô cha chasipa ta tlâ leipa ta a zia thlâh ha ta. A thâtih cha Zisu thlai chho ei ta, ano cha a hnohta vaw ta, a ku patupa ta pathyu ta, chasipa cha pai haw ta, âmo a chakao haw. Zisu ta patlâpa zy, no. A tlâpa chata, Zisu ta patlâpa zy pi. Khazohpa ta patlâpa zy. He lâ direct ta patlâpa zy, tlyma baotuh a hlao hlei leipa ta patlâpa zy, baotuh hmâpa ta patlâpa zy. Eima kiah pachâpa zy hmâpa ta tlâ hapa zy. He lâ, dawhty thaina sona zy hmâpa ta Khazohpa ta patlâ hapa zy, Khazohpa tawhta tlâna a daopa hrao he. Khazohpa ta keimo siepahliepa ta rônahna palyupalihna reithaina a hnabeiseih. Khazohpa reithaituhpa, Khazohpa reithaina, mo hropa chata Khazohpa ama reithaina awpa agent, pahnokheituhpa, living evidence châ awpa he Khazohpa ta maniah a hnaw. Cha dei châ vei, Simon pinô chhao kha patlâ ta âmo kha chakaopa he. Khazohpa tawhta tlâna daotuhpa ta Khazohpa eima chakaopa zy hlei leipa châ khiah la, tlâna hlaopa tlao vei. Khazohpa ta patlâ chiehpa na y ma? He lâ he evangelist mo he chakaotuhpa siepahliepa ta, pasana khei khei tawhta tlâ hapa na châ ma? Molei seichâna, paritheipa seichâ tawhta patlâ hapa na châ ma? Khazohpa na chakao pazi ma? Khazohpa nâma cha saituhpa zy ta Khazohpa ama reithai ma? Nâma liata Zisu Krista hmôpa zy vâta ama y ma? Cha cha Khazohpa ta hnaw tlao ta. Cha hawhpa zy hlei leipa châ khiah la tlâna kipa, tlâna hmeiseihpa ra tlao no tai ta. Thlahpa tlâna chakaih leipa, sapa tlâna dei heta la, hrao leipa dei a châ. Sapa thlahpa maniah patlâ khaotuhpa heta cha cha keimo liata a hnabeiseih. Abeipa ta eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen.